Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kră Yang ăn kơ kon bơngai nơ̆r pơma wă pơma dơnuh, pơlung băl păng tơƀôh jơhngơ̆m 'mêm mơnat. Mă lei dah ưh kơ pơ'lơ̆ng, ƀơ̆r lu bơ̆n gô jing kơ tơmam pơm kơ jơhngơ̆m ơh sơngon, răm lê̆ buăl juăt păng ưh kơ pôk pơư anăn Kră Yang. Lu bơ̆n ƀônh kơ hơch kơ pơma dah pơrơ̆ng tơlĕch nơ̆r pơma dôm kơ nơ̆r pơm kơ bơngai nai ơh sơngon. Yua kơ thoi noh, tơdrong hŏk pơhrăm pơwei nơ̆r pơma păng yua ƀơ̆r wă ư-ang kơ Kră Yang 'noh jơ̆ kăl hloh lăm trong yak năm hăm đon lui. Năr 'nâu năr mă 1 khei 4 hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Jonathan Santiago hăm kơ̆l ƀai Hlôh wao lăm nơ̆r pơma. Hăm đei layơ buăl đei hmach yua kơ dôm nơ̆r pơma kơdih akâu ưh? Sĭt tơpă, đei minh ƀar wơ̆t lu bơ̆n đei dôm kơ nơ̆r pơma ưh kơ 'lơ̆ng hăm bơngai jŭm dăr. Athei lăng hơdai nơ̆r Kră Yang lăm kơ thơ Yakơ pơma gah hơpiăt. Bĭ đe tah tơlei tơ lăm ƀơ̆r aseh, đe kư̆m wă kơ sư chu, gô mơ̆ng kơ tơ'ngla sư wă weh tơ 'ma bưh tơ 'ngiĕo bưh. Duk đe wơ̆r tơ đak tơsĭ kư̆m lei lăi, akâu sư tih tơpă phŏ đei kial hơbŭt. Bơ̆n lăng rŏ kơ hiơ̆ hloi kial. Mă lei ưh ôh, sư kư̆m kiơ̆ kơ tơ'ngla wơ̆r sư mơ̆n, mă khan 'long wơ̆r sư iĕ. Na ƀơ̆r kon bơngai bơ̆n pơma kư̆m lei lăi, ƀơ̆r bơ̆n iĕ đĕch, mă pơma kơ bôl buăl yop gơh pơjing tơdrong tih. Thoi lĕ kơ ŭnh, ŭnh sư iĕ đĕch, sư gơh sa jơ̆p kơ groi kông bri brah. Yakơ chăl 3, trong 3 truh trong 5. Tơdrong wă kơ pơwei aseh chu dah duk noh tơdrong 'lơ̆ng dêh. Yua kơ thoi noh aseh gô chu bơngai hao sư noh. Duk yak năm kiơ̆ kơ thoi bơngai wơ̆r sư. Kư̆m thoi noh, kơplah lu bơ̆n gơh pơwei hơpiăt, minh tơmam iĕ đĕch mă lei đei jơhngơ̆m pran tih dêh, na lu bơ̆n jing bơngai lui đei yua kơ Yang Yêsu Krist. Minh pôm hơpiăt đei pơtho păng hli yom kơ Kră Yang gô tơlĕch nơ̆r pơma pơjing păng pơlung bơngai nai. Na kư̆m hŭt lê̆ dôm nơ̆r pơma ưh kơ pơyom. Đei yua dêh kơ minh 'nu bơngai đei ƀơ̆r pơtho tơƀôh. Mă lei đei minh tơdrong lu bơ̆n kăl kơ tơchĕng pơwao, kơplah Yakơ khan thoi âu: Mă lei ƀơ̆r kon bơngai bơ̆n ưh kơ đei bu gơh pơgơ̆r. Yua kơ kơnê̆ dêh dang lĕ kơ đe sa ƀơm tơmam bơnhŭl đĕch bơih. Yakơ chăl 3 trong 8. Dah ưh kơ đei bu gơh pơgơ̆r ƀơ̆r bơ̆n, lei chang hơmĕng đơ̆ng yơ dơ̆ng? Nơ̆r tơl noh jơ̆ lăm Yang Yêsu. Minh 'nu bơngai lui kơ Kră Yang, lu bơ̆n krao apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn kơ lu bơ̆n hlôh wao păng pơyom lăm nơ̆r pơma bơ̆n. Tơdrong 'nâu ưh kơ sĭ khan bơngai lui ưh kơ đei tơdrong glăi lăm nơ̆r pơma bơ̆n. Mă lei lu bơ̆n athei gơnang kơ Kră Yang wă kơ pơwei ƀơ̆r bơ̆n. Kơplah tơchĕng pơwao kơ thơ Yakơ đei tơƀlŏk, lu bơ̆n đei tơtă athei pơwei ƀơ̆r bơ̆n păng yua sư wă pơlung tơiung bơngai nai. Mă lei pơm thoi yơ? Lăm kơthơ Yakơ, bơngai chih đei ăn kơ tơdrong wă kơ hơmet lăm minh 'bar trong tơ anăp. Nơ̆r pơma mơ̆ng jĭ noh lĕch đơ̆ng lăm jơhngơ̆m blĕk. Nơ̆r pơma pơchah băl noh lĕch đơ̆ng jơhngơ̆m oei đei 'maih tơgar. Đei dôm nơ̆r pơma 'nâu lĕch đơ̆ng tơdrong yoch păng arih oei lăm sĕch akar thoi kơ Yakơ đei pơma: Lu iĕm 'bok bơtho dah iĕm oei 'nhĕng đe, iĕm jang tơgar băl 'maih pơm yŏng păng iĕm pơang kơ đe khan iĕm hơgei tơdrong 'Bok Kei-Dei hloh kơ lu bơngai nai. Noh iĕm hơlĕnh đĕch bơih, ưh kơ trŏ iĕm hơgei tơpă ôh. Bơngai bu khan sư hơgei tơdrong 'Bok Kei-Dei mă sư oei pơm thoi noh, tơdrong sư hơgei noh ưh kơ sĭ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn ôh. Sư hơgei đơ̆ng khul yang kơnê̆. Sư hơgei kiơ̆ tơdrong ala teh, kiơ̆ kơ sĕch akar. Anih ayơ đe 'nhĕng băl păng tơgar băl, anih noh đe pơjah pơjang băl dêh păng pơm tôm tơdrong kơnê̆. Yakơ chăl 3 trong 14 truh trong 16. Jơhngơ̆m 'nhĕng băl păng tơgar băl đei tơ'blŏk 'bar wơ̆t lăm trong 'nâu, tơ'bôh tơdrong pơrăm đơ̆ng sư. Dôm tơdrong lĕch đơ̆ng 'bar tơdrong 'nâu ưh kơ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Kơplah lăm lu bơ̆n krao khan hăm bơngai nai, tơdah jơhngơ̆m lu bơ̆n đei klah song hăm tơdrong 'nhĕng băl păng tơgar băl, na tơdrong noh thoi kơ lu bơ̆n yua anăn Kră Yang pơma tơplơ̆ hăm tơdrong tơpă tơpăt. Yakơ yua nơ̆r pran kơtang wă tơ'bôh đon hlôh băt kơ lăm teh đak. Noh jơ̆ tơdrong hlôh băt gah sĕch akar tơ kơpal teh đak păng yang kơnê̆. Thoi noh, kơplah hơdrol kơ wă pơma tơdrong kiơ noh, lu bơ̆n athei jet kơdih akâu. Mă mônh, tơdrong inh wă pơma hăm đơ̆ng lăm 'nhĕng băl ưh? Mă 'bar, inh hăm oei đei tơgar hăm bơngai nai yua kơ wă kơ đei yua kơ kơdih inh ưh? Tơdah nơ̆r tơl khan đei, lu bơ̆n kăl kơ pơdơh 'mơ̆i. Yakơ đei pơma hơđăl tŏk bŏk 'bar tơdrong hơgei: tơdrong hơgei đơ̆ng kơpal teh đak, khul yang kơnê̆, păng tơdrong hơgei đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Jơ̆ hơgei đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Yakơ chih pơtrơp dơ̆ng: Na gah tơdrong hơgei, bơngai bu hơgei đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn, bơngai noh bơ̆n 'bôh sư pơm tôm tơdrong 'lơ̆ng, sư bơngai dim gơh găt hăm đe, băt chu yom kơ lu bơngai tih kơ sư. Băt mơnat kơ đe, băt asong băl tơmam, sư bơngai tơpăt tơpă, ưh kơ sĭ sư chă pơm đĕch ôh. Lu bơngai ngôi đĕch adrĕch ngôi hiôk, sư wă pơhiôk đe ling lang, ưh kơ layơ areh kơ bôl buăl. Sư pơm tôm tơdrong 'lơ̆ng bôl buăl 'beh kơ sư. Thoi noh na đĭ đăng kơ bôl buăl hơdai wang băt kơ pơm 'lơ̆ng dih băl. Yakơ chăl 3 trong 17 păng 18. 'Bôh nơ̆r Kră Yang pơma gah hơgei đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, hơdrol kơ pơma tơdrong kiơ, lu bơ̆n kăl kơ lăng lăm jơhngơ̆m dôm kơ nơ̆r jet 'nâu. Mă mônh, tơdrong inh wă pơma hăm rơgoh 'lơ̆ng ưh, dah đei 'mê̆ 'mach hơlĕnh lăm noh? Mă 'bar, nơ̆r inh pơma hăm wă ba ăn tơdrong hiôk hơyă dih băl ưh? Mă pêng, nơ̆r inh pơma hăm đei rơngơp ưh? Mă puăn, nơ̆r inh pơma hăm đei iĕm dim ưh? Mă đăm, nơ̆r inh pơma hăm đei 'mêm mơnat păng hăm đei plei 'lơ̆ng ưh? Mă drâu, nơ̆r inh pơma hăm tơpăt dah pơm đĕch ưh? Thoi kơ nơ̆r Kră Yang, lu bơ̆n hŏk iŏk nơ̆r pơma dôm kơ nơ̆r pơma pơjom. Wă kơ gơh pơm tơdrong noh, hơdrol hloh lu bơ̆n kăl kơ lăng lăm jơhngơ̆m bơ̆n, gah rŏng kơ dôm tơdrong lu bơ̆n wă pơma. Lei hăm đei 'nhĕng băl dah tơgar băl ưh? Đơ̆ng rŏng kơ noh, lu bơ̆n krao khan apinh Kră Yang ăn tơdrong hơgei đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, wă kơ nơ̆r pơma đei tơdrong pơjing bơngai nai păng đei yua lăm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt. Đĭ đăng kơ kon bơngai bơ̆n tă kơ bơngai yoch ngăl, pơtih gia, dah bơngai bu ưh kơ đei yoch lăm tơdrong sư pơma, bơngai noh bơ̆n băt kơ sư bơngai 'lơ̆ng 'biơ̆ mơ̆n, păng lăm akâu sư gơh găt thăm bôl buăl tơpă. Yakơ chăl 3 trong 2. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, apinh Ih 'nĕ kơ jô̆ yoch, yua kơ lơ wơ̆t kơplah kon pơm kơ bơngai nai sơngon đơ̆ng nơ̆r pơma kon. Noh jơ̆ kơplah kon mơn kơ kon ưh tam mă tôm mah kơ jơhngơ̆m 'mêm mơnat păng hlôh wao đơ̆ng Ih. Apinh Kră Yang tơgŭm kon băt kơ ư-ang kơ Ih đơ̆ng nơ̆r pơma, nơ̆r pơjom tơ'bôh jơhngơ̆m 'mêm mơnat hăm 'nhŏng oh kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Năr 'nâu, noh jơ̆ năr bơngai nai hơnul pơhle băl hăm nơ̆r pơma ưh kơ tơpă păng lăng noh thoi kơ tơdrong pơchơt. Na hăm lu bơ̆n jơ̆ kon 'Bok Kei-Dei, Sư tơpă tơpăt, hơpơi Kră Yang pơwei nơ̆r 'bơ̆r pơma lu bơ̆n, wă kơ nơ̆r pơma đơ̆ng lăm 'bơ̆r lu bơ̆n lăm năr 'nâu păng dôm kơ năr đơ̆ng rŏng đei 'lơ̆ng kơ Kră Yang. Păng tơdah buăl đei mơn 'bôh jơ năr ki hei brei mơsơ̆ nơ̆r pơma bơ̆n ưh tam mă đei pơjom păng 'mêm mơnat, athei 'măn jơ năr tŏ sĕt, wă kơ tơchĕng pơwao gah tơdrong buăl tơ'bưh hăm Kră Yang. Lei buăl hăm oei pơwei tơdrong tơ'bưh hăm Kră Yang dah ưh? Rai jê̆ Kră Yang, lu bơ̆n dă 'biơ̆ kơ tơlĕch nơ̆r ưh kơ 'lơ̆ng. Yua kơ đơ̆ng nơ̆r Kră Yang pơchrang, lu bơ̆n băt kơ nơ̆r 'bơ̆r pơma ưh kơ đei yua wă pơma dơnuh đĕch, mă thoi kơmil pơdah chăl arih gah bơhngol păng tơdrong hơgei lăm rim 'nu kon bơngai. Kơplah năm tơ hnam akŭm, khul tơdrong jang, hnam dơnŏ, tơ anih tơdrong jang, hơpơi nơ̆r Kră Yang chông ba wă kơ lu bơ̆n băt kơ yua nơ̆r wă kơ pơjing pơlung dih băl, tơplih kơ tơdrong noh thoi kơ tơmam pơm kơ tơklah tơklang dah sơngon. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.